Takam em, KJ local channel em kana takam em yitge dagla. Lekoda KJ ke Orange Garden em nolum lekoda second update em ibidungku. He, bottekai. Legade bege bek komtirem ka he lengkan hidunem nolu bulu ka tima pekade. Lengkan hinam de legang e legang ko kadung. Lengkan hinam de legade hilo meloke mimu miaming hihana. Kedingem na. Poriem kom porilangka iga dagla. Hekem kom pagla imilo iha milo aidu emlana. Kangkitol he bodongkai. Apu pura gepo gepo ai he pura bodo bodo ihanamem ekdom kala. Ngokom aseng idung ai, mengkana mena. Tani hi inga hidu long. Kangkebek hi himalayem na tem, legang pra yollik yo maka dun kangkitola. Abe, kole, abare, abar. Bena, bena. Kato. Telok kato abar, belok kato abar. Leader MLA official lamkulok. Inku do lakum hila yonggam, yonggam mengela he. Lure tanyel ungna memin. Aho, tat hila yo emila he, hina ko ihala. Ila, yenam hi lamaya do de. Iga dagla him ngok komtir bagan him lengkan hi gena na he. Nolum bulum kana tabung em kumdung. Ami lune lune government supply e ai mam nula. Ai du ai mam lunga ngalal ai dung. Hi government supply hi hinying katola. 2 year kai. Ak nere nure nu pundu him kadi kai kadi jen. Kangki e. Nolu bulu leka na kiding. Iye milokom. Belong ome comments kabila hi ai du nadi ai ma nadi kangki toka. Une ab abal abal. Hini katola. Baring e. Baring ko hini e du aba. Katola apa rem linga lo ma muta milo ke he rem doru em idung. Katola. Hilo melo ke kuang ko bon mas nak ya neke na komtir kidi. Kana me katola ande ngai dula une rege rege. Hilo melo ke. Kuang ko ami ngai du mine mine mi ji ih kunam ke ya neke na. Him government supply kede him lune lune aima, he aiman, aima kede kemam nudung. Ngo him mekiteri ru, kangkiteri ru la mane. Ate him mekatu nana. He komtir kede he. Him ngole alang kom pura mengang alat he duna. Palik toku eya, palik mai, mami agom em tatu le. Mane lumilo. Mime, ao gene, milo kode, mime kode. Oene, menam kia, ai edi, ema, ai edi, aima edi, mengang alat he la. Hingo mem he mekitung, hinying holo kangki e. Be pit mangkai be. Takot e yollik ko hiye. Kangki toka. Kangki tola abal e abal. Katola kampua. Mimu miaming kampona haji dona kia pura nelunengan nengan sala. Apu gepu e. Donyi talenge. Aye mila. Gandhiji ka tukku de tu kaam kom agi ahi dungem aho ye dula kom muyem pura ungem hin bu ue. De maim loba ka geri nam hi ai. Loba ka ru nam ke tu. Idola bulen nam hin pura. Hilong Gandhiji ka tukku yali la yagi la yamuk la muyem abba. Bula pura. Bu ue dung. Katola. Puli e kom. Sakori ek pamangkom kangkanoi arigila doboyenem. Sisas nome pamamuk kayumo nyamne lala. Duye bone rimjim, rimjim, borokun pani, angor borokun pani. Atide mane sakori pamangkom ri ebar loge la milo mane, e lati imilo, konam dem tu, kopa boy em lana. Idak kom sakori inem takame. De aya midung. Katola, hema maloni ke, lekon dak mimum do dak heduk do lok. Ka onam kia. Komtirem bena bodo mola muyem milo. Hime pura tangka arang ke pura gairu pobe pelagi dung. Dayem pura ayung ayung ma hidung ai. Ngok video hem kana tabung em kumdung aya hila. Like ko, delok subscribe ko, ibi like am kumdung ai. Dem imai mul heke ai, heke katol heke kensi lang nem pura heblen ye. Heblen al kela doye. He anyo are lokke, anyo ngo bote tadung, delok be parts yo na me he. Hinying 6000 ko kena del eto. Dek e la se ke pura ancho na ke dingam itung. Ancho na em leko na mo lengkan to ngok video lo. Ango ngarum delok krerum ne tak tabung em kumdung. Hime video hem. Komti him lengkan tilam non mema ka. Poriam kom porilangka. Dela poritonam service pamangkai. Ika tonam pangmangkai. Heke ko dolu lo iha hilangka. Hingoluge kanam future lo hi agirai kum ngo mela. Ngokom de ma em, goru kia iala, dolu lo alangkula, ma taime ngokke kom gidagem mela. Kangkilangka, ai ke tordo edolo, heke ko iha mai milo, no miji dola ilingai kumaye, menga bom dola, no iling kumaye. Delok, specialist ngo wak, hihana kedingan, dohar tihar ila, paltu e korcha la ima ka. Ngo nolum kumnam e. Heke ko dolung lo no poridu lai porima lai. Anyong ahak ko ilangkula, melangka. Anabu moben molangka, ilik bilangka. Hingoga. Hi pat pat idong pura torgola. Per second tat kem ila metung. Log 5-6000 ane ko kadung. Pura poriken mana ki airu king king kila kili et koru ya mula king ka na mekom. Kiyang kila aku dada ila. Ngokom final bagan na idung kom mo. Deken ane kom. Ingkom ada. Mane ai e dolo huak ke lengkan nam tabung em. Aing supply ka, government supply ka adi dune. Deme nolum ngo lengkan nyiku ai. Takam em ai pe ngok video hem kana tabung em. Ai rupe mui do. Ini ai anchong na. Anchong na ahur kiding e. Ke last e ilingnam kiding e. Ka tola hi kom bodong kai. Ka tola. Hi kom 300, 400 ngat dung ara hi. Dolo lai putu pai ei kamang ager takam pe lagi en kai. Nolum pai kamang yuma ro longa kamang ager iti pe lagi e. Ager ima milotu doko yang kamang. Inam e ngok video hom takam e. Kabin em takam ai rumu do holong ngok video hom le rudak. Dela ngok ka jo ke lutonam. Lega dem dan subscribe, like, share kiding em dan ibi like ka. Ngok channel holo video em leko benang anyong ko kaman dope ha takam em. Thank you.